Mirochòwsczi skòtôrz. W pierszich czasach wkòło Chmielna rosłë wiôldżé lasë. Mało bëło rolë, chtërną lëdze òbrôbielë. Tej nasta wòjna, chtërna lëdzy wëbiła. Resztã zjadło mòrowé pòwietrzé. W całi òkòlëcë nicht nie mieszkôł. Pòla zarosłë lasã, a kòscół stojôł pùsti. Pò wiele latach pasł mirochòwsczi skòtôrz w tim lese bëdło. Jaż narôz zdżinął mù bik. Skòtôrz za nim szukôł i pò dłudżim czasu przëszedł do górë. Ta miała pòdobã do bùdinkù i bëła całô mechã òbrosłô, a bik stoji przë ti górze i liże. Jak pasturz blëżi przëszedł, tej òn widzôł, że tam są dwiérze, a w nich dzura. A dwiérze nie bëłë zamkłé. Jak pasturz je òderwôł, tak òn widzy, że to béł kòscół, a przë dwiérzach leżałë rodżi i gnôtë jelenia. Ten przëpôdkã w nen wlôzł i dwiérze sã zatrzasłë. Zwierzã zaczãło lizac, wëlizało spòrą dzurã i zdechło. Skòtôrz zarô ò tim dôł znac. Starosta z Mirochòwa kôzôł las dookòła scyc i kòscół òdnowic. Znôwù przëbëlë lëdze i zaczãlë swòje gòspòdarstwa wkòło kòscoła zakładac. Midzë jezorama Biôłim i Kłodnã pòwstôł zómk, w chtërnym córka pòmòrsczégò ksãca zamieszkała. Gôdka niese, że to miała bëc Dąbroka, córka ksãca Swiãtopôłka. Ta ò ten kòscół baro dbała i gò cëdnie òzdobiła. Wòda w jezorach tej sygała jaż pò zwòlë tegò kòscoła. Bëło to òkòło rokù 1220. A w rokù 1841 béł ten drzewniany rozebróny i ceglany pòstawiony. Ten jesz dzysô stoji. Pierszi kòscół béł dãbòwi, całi pòkrëti dãbòwim gòntã. Westrzédnô nawa bëła wësokô na 20 stóp, czej pòbòczné le pò 15 miałë. Dłëgòsc jegò wënosëła 75, a szerokòsc 30 stóp. Béł to nôdôwniészi kòscół na Kaszëbach, przepiãkno malowóny i do òstatny chwilë przedstôwiôł sã jakbë swiéżi.